Тулысся ваэз бура дзугисӧ быдлунся олан карись уна йӧзлісь. Нія пырисӧ керкуэзӧ, а мукӧд улицаэз вылын ӧні уялӧны пыжжезӧн. Паськытжыка эта йылісь висьталӧ миян медодзза материалын. Собаку отпустил с цепи, он сегодня утром приплыл, он на гравий залез сюда вот и лает. Тӧрӧтчӧ карись олісь Владимир. Кык годӧн одзжык сія небис Свердлова нима улица вылісь керку. Тӧдіс сы йылісь, мый ыджыт ваэз татчӧ вовлӧны часто, но этшӧм уна дзир мӧдік год сьӧрна. А как давно вода вот так высоко поднялась? Сколько дней? Второй день сегодня. Ну вот высоко уже второй день. Сейчас уже спадывает вроде, так не знаю, спадет, не спадет. А в дом вода зашла? В гобце везде, в ограде, в огороде везде. Как море. Эта районісь улицаэз ӧні буржыка вачкисьӧны юэз вылӧ. Коккез увтісь мусӧ он ни казяв. Таво кыдзи мӧйму ва увтӧ шедіс и Нахаловка нима микрорайон. Татӧн не подӧн он мун, не техника вылын, только пыжжезӧн. Кӧдна татӧн дежуритӧны быд лун, кытчӧдз оз мун ва. Владимир иньдӧтіс ассис ыджытжык зонсӧ овны бабыс дынӧ, а талун аслас семьяӧн лӧсьӧтчисӧ ветлыны карӧ. Отсӧтӧн локтіс морт, кӧда татӧн нуӧтӧ дежурство. Анатолий эстӧн одз асывсянь. Сейчас ограничение, вот отметить дорожку надо, чтобы машины заезжали. А машины тут смогут разве? Скорая или что? Эта семья содтіс пыжӧн петкӧтӧм отирлісь лыдсӧ вит мортӧдз. Позьӧ содтыны, мый талун ва увтын и карись стадион, и почти быдӧс дачнӧй участоккез. Уна отир талун асывсянь локтісӧ ны вылӧ уджавны, но ковсис бергӧтчыны гортэзӧ. А здесь мой участок затопило, мне сказали уже. Аркмӧм ситуация йылісь бура тӧдӧны кар администрацияын. Талун асывсянь сэтчин чулӧтчис противопаводковӧй комиссиялӧн заседаннё. Ӧксьылісӧ специалисттэз, кӧднасянь отир медодз видзчисьӧны отсӧт. И ежели пондас ковны, отсӧтыс локтас кӧть ойӧн. Организовано дежурство спасателей с лодками в микрорайоне Заболотное, на гидротехническом сооружении и в микрорайоне Юрино по улице Свердлова. Отир вермасӧ звонитны ӧтласа дежурнӧй службалӧн телефон вылӧ 4-81-81. Карын лоасӧ лӧсьӧтӧмӧсь временнӧй олӧм понда пункттэз, медодзза да ӧкмысӧт номера школаэзын. ДОСААФ-ын пондасӧ дежуритны кык вездеход, кӧдна, ежели пондас ковны, петкӧтасӧ отирӧс. Прудын ва кайис 567 сантиметраӧдз. Причинаӧн лыддьӧны зэррез, кӧдна чулалісӧ май медодзза луннэзӧ. Вӧрын пондіс перытжыка сывны лым. Осьтісӧ буржыка шлюззэз, прудісь лэдзисӧ унажык ва. По пруду проходит форсированный сброс воды через гидротехническое сооружение, и он не превышает 60-70 сантиметров. Выше держать уровень просто уже опасно. Имеется угроза подмыва, прорыва дамбы и разрушения гидротехнического сооружения. Прогноззэз сьӧрті, ашынсянь ваыс пондас чинны, и отир, и юраліссез надейтчӧны, мый эшӧ ыджытжык проблемаэз ваыс оз ни кер. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.